गीला में कैसे काटांगा? कसे काटोगा? ये जूता हेड़ो ने कूद जाओ और कई। 800 रुपया दे रियो तमारे, हेड़ो ने चलो। ओ भैया साहब। थोड़ा जल्दी जल्दी चलो, तम असे घर में से हीटना में लेट होगा, तब दिहाड़का होन खेत पे पहुंच गए वहाँ के। अच्छा। फिर तम सांझे घर भागने की जल्दी करोगा, तुम्हारे दन भर का 300 रुपया दे रियो मैं दिहाड़की का। अरे कहाँ जा रहे हैं पानी की बाटल और दांतलो लेके तम? अरे विशाल भाई, खेत पे जा रियो यार, सोयाबीन कटवाने। नठुम तिड़ तिड़ के खेत में पड़ी सोयाबीन, 8 दन को दिहाड़के ढूंढ रियो थो, के बाद आज मिले ई म्हारे। हाँ यार अरविंद भाई, सोयाबीन तो म्हारी भी तिड़ रही है, म्हारे मजदूर नहीं मिल रहे, मैं भी 15 दिन को घूम रियो हूँ गाँव में। अरे हाँ दादा, मैं भी ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गया, जदी दो मिले नीठ करके म्हारे, और वो भी 11 बजे हीटे हैं घर में से अभी। अच्छा, तो कितना कितना रुपये में जा रहे तुम्हारे घर सोयाबीन काटने ये? अच्छा ई, तम इनकी तो पूछो मत, 300-300 रुपया में है दो ये। अच्छा, 300-300 रुपया में है, तो क्यों, तम हमारे घर चल चलो ना सोयाबीन काटने, मैं तमें 350 रुपया दूंगा। अरे अरुण भैया, ये अपने 300 रुपये दे रहा और ये अपने 350 रुपये दे रहा, अपन तो इनका घर चलां। अरे भैया, हाँ, हम तो तमारा घर चलेंगा। अरे विशाल, मैं तो मजे के कर रिया, मैं नीठ करके तो दिहाड़का ढूंढ्या, तमने उन पे पैसा बढ़ा के ली जा रिया। अरे यार अरविंद भैया, अब तमने ढूंढ्या मजदूर तो मैं कई करूँ, मैं तो उनके पास पैसा बढ़ा रियो हूँ, अब उनको मन है किने जाएगा वे। क्यों रे, तम दो ही बताओ, केका बनी जाओगा? अरे अरविंद भैया, हमारे तो जो ज्यादा पैसा देगा हम उनका बनी जाएंगा, ये 350 देगा तो इनका बनी जाएंगा हम। अरे तो मैं 400 दूंगा, तम म्हारे गेल चल जो। अच्छा, तो तम 400 रुपया दोगा, तो मैं तमें 450 रुपया दूंगा, तम हाई सोयाबीन काटने चलो कुआ पे। 450? अरे तम म्हारे गेल चलो, मैं तुम्हारे नी 500 रुपये दूंगा, चलो म्हारा कुआ पे। अच्छा, तू 500 देगो, तो मैं इनके 600 रुपया दूंगा, चलो म्हारा कुआ पे सोयाबीन काटने। अरे रुक, तू इनके 600 रुपये देगो नी, तो मैं इनके 700 रुपये दूंगा, पर आज ले जा के मैं सोयाबीन कटाऊं मैं सरी में, मैं चलो रे कुआ पे। अरे रुको, अरे तू कई 700 देगो, मैं इनके 800 दूंगा और साथ में एक क्वार्टर अलग दूंगा। चलो म्हारा कुआ पे सोयाबीन काट दो। 500 रुपया भी देगा और एक क्वार्टर भी देगा। कई अरुण भैया, कई मन है? हाँ भैया, हम तमारे कुआ पे चलेंगा। क्यों रे, तमने 8 दन की म्हारा से हाँ कर रखी, आज चलां कल चलां तमारे कुआ पे, और आज तम कुआ पे जा रहे सोयाबीन काटने, तो आज भी इनका बनी जा रहे है। तमारा हाथ जोड़ूं, चल चलो यार, म्हारा गेले सोयाबीन काट दो म्हारी। अरे नहीं यार भैया, देखो हमने तुमसे पहले की थी, जो ज्यादा पैसा देगा हम उनका बनी जाएंगा। अब वी 800 रुपया भी दे रहा और एक क्वार्टर भी दे रहा, अब हम तो उनके कुआ पे जाएंगा। जाओ भैया, तुम्हारी मर्जी, आज और मैं काटूंगा सोयाबीन, और फिर नहीं कटी तो फिर हार्वेस्टर से कटूंगा मैं। तम मजदूर होन तो बहुत अकड़वे लग गया अबे। तो चलो झट, 11 बजे, सोयाबीन काटांगा कुआ पे, चलो। कई करूं भैया, जदे मैं ही काटूं भाई सोयाबीन। दो दिहाड़के मिले तो वो भी चल गया। चलो आ जाओ, काटो, योज खेत है अपनो, काटो सोयाबीन। हाँ। काटो, मैं आऊं ना खेत में देख के तक। हाँ यार। क्यों, कई बैठे हैं? 800 रुपया और एक क्वार्टर दे रियो, चलो उठो, काटो। काटो नी, बैठ गए दे दे। बैठ मत जाओ सांझ तक, काटो जल्दी जल्दी। और यो गारो खिरा खिरा के रखो। अरे अरुण भैया, पानी तो पी लां। हाँ यार, प्यास तो म्हारे लगी थी, पानी पी लां अपन तो। अरे काय को पानी पियो, काटो सोयाबीन। 800 रुपया दन का दे रियो मैं, सांझे जाके दारू पीजो सीधा सट। काटो जल्दी जल्दी। पानी पिएगा ये। 800 रुपया दे रियो मैं। काटो जल्दी जल्दी, काटो जल्दी जल्दी। और ये डगालो सही से रखो, ये बखेरे मत भैया। म्हारे से पूछो, चाहते बहादुर कसे मेहनत करी है, जद जाके पैदा हुई है। ये डगाल मत फेंके भैया रे, ये देख तो ई, ये बीन बीन के रख थोड़ी, काटो। अरे अरुण भैया, अब तो 2 बज गई होगी यार, चलो दफोरी करां, और 1 घंटा की दफोरी करेंगा अपन। अरे काय की 1 घंटा की दफोरी करोगा? की नी तमसे, 800 रुपया दिया है, काटो सोयाबीन। आज तमे ना दफोरी करनी ना कुछ भी नी, 6 बजे छोड़ूं मैं, काटो सोयाबीन। काटो, दफोरी करेगा ई। 800 रुपया दे रियो पूरा मैं। काटो जल्दी जल्दी। या पात लगा दीजो, और वो खेत देख के तक मैं, एका बाद ओके काटनो है। अरे अरुण भैया, अपन अच्छा फंस्या यार, 800 रुपया और एक क्वार्टर का चक्कर में। अब कई करां, फंस तो गया, काटो सोयाबीन और के पास 800 रुपये मिलेगा। हाँ भाई, पानी दे दो। सुनो, वो उनां की बाद में काट लांगा, ये इनां थोड़ी गीला गीला सोयाबीन है, या काट दो पहला। भाई साहब, गीला में कसे काटांगा हम? कैसे काटोगा? ये जूता हेड़ो ने कूद जाओ और कई। 800 रुपया दे रियो तमारे, हेड़ो ने चलो। ओ भैया साहब। हेड़ो जूता। गीला में कैसे काटांगा? उतरो। चलो काटो यहाँ से। हो जाओ शुरू। यो गारो खिरा खिरा के रखजो। अब कई करां, काटो। ये डगाल बीन ले नाना। काटो झट झट। काटो जल्दी जल्दी। अरे अरुण भैया, अपन 800 रुपया का चक्कर में अच्छा फंस्या। उन भैया ने अपने ना दफोरी करबन दी, ना पानी पीन दियो। कई करो काटो, 800 रुपये मिलेगा अपन। विशाल दा खेत में देखता हूँ यार मैं, कि 800 रुपया में कसी तोर काट रहे हैं मजदूर होन। अच्छा। क्यों, 800 रुपया में कसा मजा आ रहा है तोर काटना में? अरे भैया, काय का मजा आ रहा? हम तो तमारा घर सोयाबीन काटने आ जाता, वही अच्छो रहतो। क्यों, असो कई होगो? तमारे यहाँ के सोयाबीन काटना में मजा नी आ रहा कई, 800 रुपया और एक क्वार्टर में? अरे भैया, काय का मजा आ रहा? दनुगे से सोयाबीन काटने आया, वो दादो जद से ऐसी के रियो, ये काटो ये काटो, और ना ही पानी पीन दे, ना दफोरी करबन दे वो दादो। अच्छा। अच्छा, तमारे तो 800 रुपया और एक दारू का क्वार्टर को लालच आगो थो नी, काटो अबे सोयाबीन। हाँ भैया साहब, काटां है। जाऊँ मैं भी भाई सोयाबीन काटूंगा। अरे भैया साहब, एक घूंट पानी पी लां नी, दनुगे का आज जद से पानी नी पियो। हाँ भैया साहब, पी लां नी पानी हम। अच्छा, पानी पियोगा तम। 800 रुपया दे रियो तमारे दन का मैं, काटो सोयाबीन। पानी पिएगा ई, घर पर पीजो पानी। काट जल्दी जल्दी। और ये डगाल मत हो, कितनी बार को तुमसे कही, देखो जी। अगर अब डगाल फेंकी तुमने, तो मैं 800 तो नहीं दूंगा मैं। काटो जल्दी जल्दी। काट दिया, पात लगा दिया हूँ मैं। अरे अरुण भैया, अपन 800 रुपया उना क्वार्टर का चक्कर में अच्छा फंस्या। लोग होन सही के कि लालच बुरी बला है। काटो अब। काटो और कुछ। आयो रे माँ।